এখন দে ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর জন্মদিন আমি পালন করানি অকরলাং। মাত্তে গেলেগা সাহিত্য সভার পক্ষত্ত পালন করানি অকরলাং, অন্যতায় আগেও করানি অকরেছিলা। কোন দিন পালন করতাঙাই? আমি মাতলে যে ওরাং করলো 12ই ফেব্রুয়ারি, 12 ফেব্রুয়ারি গেলগা কালি। 12 ফেব্রুয়ারি তা জরম অসে দিনহান হিসাবে। 12 ফেব্রুয়ারি যদি জরম অর 1938 ইংরেজি, না, এটা 38। 38। হ্যাঁ? হ্যাঁ, 38। 1938। 38। ঔদিন 29 মাঘ, অর্থাৎ আজিকার দিনহান 29 মাঘ। দিন আহান হুদ্দা তফাৎহান দেখতে। আমি উতাই ভারতীয় ক্যালেন্ডারহান মতে, ভারতীয় পঞ্জিকাহান মতে, তিথিহান দরিয়া আমি জন্মতিথি পালন করিয়ার। বাকি যেতা আইতাই, এবাকা সাহিত্য সভার পক্ষত্ত সিদ্ধান্ত নেসি, হুদ্দা এরে দিকপাল এতা নাগই। আরাকউ আমি লিস্টহান আস্তা বছরহানর তো, যেতায় যেতায় অবদান দিয়া গেসিগা, কবি, সাহিত্যিক, শিল্পী, বারো সাহিত্য সভার, এতা কবি, সাহিত্যিক, শিল্পী নাগই, কিন্তু সাহিত্য সভাহানরে হংকরেছি, সাহিত্য সভার অবদান দেসি, ঔতাও আকেই আকেই করে বছর বছর আমি তার জন্য জরম অসে দিন পালন করে, যেমন গোকুল সেনা সিংহ গিরক, বা সাহিত্য সভার ফাউন্ডার মেম্বার যেতা আসিলা এরে, আমার নলিলা হে আসিলা, বা জয়রাজ গেল কথা। না, আসে, আসে। জয়রাজর বাবা, আমি তো ভূপেন কাকা বুল্লাং। মি নিজর আহিলো দেহেসু, হাউ ইন্টেলেকচুয়েল হি ওয়াজ। মি দেহেসু। বারো আরাগো ইয়ারি এহান নাওয়ার পাশে হান্তে মি এহানউ রেফারেন্সে মাতুরি দা। ভূপেন কাকা, ভূপেন্দ্র সিংহ গিরক, মণিরাজ সিংহ গিরক বুল্লাং। কুমিল্লাত যেবাকা নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু গেসিলা, নেবাতি নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুরে মাল্যদান করানির কা উলিয়া খেলিয়া সে শৌরে ডাহেসিলা তা। তা ঔবাকা হপ্পা শৌ। পিছে নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু সবরে মাটিক বানা পেল, মাল্যদানর পিছে যেবাকা বারো ট্রেন, গাড়িহানর মাঝে উড়ানাত করিয়া আনিয়া স্টেশনগো পেয়া আনেছিল ঔগোই তাই মণিরাজ কাকা। This is a history. এসাদে ইতিহাসর মানু আমার আঙা এতা মণিরাজ কাকা। আর তা বারো আস্তা করিমগঞ্জর মাঝে তার সাংবাদিকগো হিসাবে তার পত্রিকা আহানউ আছে, যেমন ইয়াস জয়রাজ আহেসে আর মাতুরি। হান্তে এসাদে দৃষ্টিপাত, দৃষ্টিপাত পত্রিকা। মণিরাজ কাকা নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু উড়ানাত করিয়া আনেছে। ইমে কথা প্রসঙ্গ আহিল না জয়রাজ? মানে আজি তানুরেও নিংসিং অনা লাগে। এহান মাতুরি। হান্তে মর এপিলহান, আবেদনহান হাবিরাং হিসাব করে উড়িয়ান। তাই আমার ভারতীয় ক্যালেন্ডার মতে। ভাৰতবৰ্ষত 1620খন ভাষা, উপভাষা আছে। সেইটো সংখ্যাটো অলপ ইফালে হ'ব, প্ৰায় 2000 মান আছে। তাৰ ভিতৰত 2000 মান ভাষা, উপভাষা আছে আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলত। এই উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ 200 ভাষা, উপভাষাৰ ভিতৰত যদি আজিৰ দিনত, 2024, সাহিত্যৰ মানক, মান লৈ ইণ্ডেক্স যদি এটা বনায়, সাহিত্যৰ মান প্ৰথম, দ্বিতীয়, তেনে অসমীয়া প্ৰথমতে আহে। আৰু বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী সাহিত্য এতিয়া প্ৰায় 6 নম্বৰ স্থান, অৰ্থাৎ ফাৰ্ষ্ট 10। সেইটো আহিছে, সেই আমি স্থানত গৈ পাইছোঁ। সেই স্থান পাইছোঁ বিশেষকৈ এনেকুৱা বিশেষ কবি আমাৰ ব্ৰজেন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ, ডক্টৰ কালীপ্ৰসাদ সিংহ আৰু মদন মোহন মুখাৰ্জী, সেনাৰূপ সিংহ আৰু বহুত সাহিত্যিক আছে, ইন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ। তেওঁলোকৰ কাৰণে আজি আমি, আজি 200হান ভাষার ভিতরে সাহিত্যর মানলো পইলাকার 10হানর ভিতরে আছি, আজিও ফাইট করিয়ার আমার ঠারহান স্কুলে ওভাবে চলান নিতে হবে। কিন্তু সাহিত্য বহুত, অৰ্থাৎ ব্ৰজেন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ আৰু বেলেগ তেওঁলোকৰ যদি ট্ৰেন্সলেশ্যন হয়, তেনেহ'লে পৃথিৱীৰ যিকোনো ভাষাৰ লগত মানগতভাৱে আপুনি পাব যে একেই মানৰ, উন্নত মানৰ। ঔহানর কা উলিয়া তে গিরকরে আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর রবীন্দ্রনাথ বুলিয়ার। গিরক জিংতা অয়া থাইতে তারে সামাজিকভাবে এসাদে কোনো সম্মান দেনা নাওসে, এই অনুষ্ঠানে গিয়া তারে সম্মান দেছি বা বানা পেয়ার, শ্রদ্ধা জানেয়ার, কিন্তু আনুষ্ঠানিকভাবে তারে সম্মান আহান না দেছি। ঔহানর কা উলিয়া জিংতা অয়া থাইতে আমি কালীপ্রসাদ দর্শনেত্ত পুরি, তা জিংতা অয়া থাইতে করিলাং তা। এ বিশেষ সংখ্যাহান নিকালেছিলাং। এহানর মাঝে তারাং উৎসর্গ করেছিলাং তা। কালীপ্রসাদ দর্শনর এফিরকার সংখ্যাহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর কবি, গল্পকার, নাট্যকার বারো প্রাবন্ধিক ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর থাম্পাল আতে কাৎকরলাং। অর্থাৎ তা জিংতানি, দৌ অনার আগে তা অন্তত স্বীকৃতিহান আমার দিকেত্ত পুরি, আমার সমাজ এহানর পক্ষত্ত পুরি পেয়া যাবে, পেয়া গেল। রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরর লগে তার তুলনা করিয়ার কারণহানউ আছে। গিরক জরম অছিলতাই আমার বারমুনির পাকইপার বুলিয়া গাঙহান, খুনৌ বুলিয়া গাঙহান। খুনৌর মাঝে গিরিগিথানি হারনাপেইতে পারে, গিরকর জেরতাক যেগো আছে কবি বিহারী সিংহ, কবি বিহারী সিংহ ঔ সময়কার দুহান লেরিক লেখেছিলতা। কবিগো গীতমঞ্জরি বারো গীতবীথিকা। তার কবিতায়, রবীন্দ্রনাথর কবিতায় নাঙহানি মিটিয়া দিলে তারে বারাদে ছিলা শিক্ষক দেবিয়া ধরে না পারলা। অমাটিক ভাষাহান উন্নতি অইল। অহানতে কবির গুণ এহান তানুর সমাজহানর মাঝে, ঘরর মাঝে আছিল। অহান উত্তরাধিকারীগো হিসাবে পাছেতাই ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ। কিন্তু ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকে আত্মজীবনীহান যেহান ইকরানি অকরেছিল, নাউ সম্পূর্ণ করলো। অহানাত আছেতাই। আজি আমি ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরে কবি হিসাবে পেইলাংতা। কারণ তা পানিহানাত করেছিল, মোর পহুরিও। ঔপেইত্ত জিংতা করেছিলতা খতকি বুড়িমা বুলিয়া। তাই করে গেছে। খতকি বুড়িমা ঔ পানিহানাত্ত শৌ তুলিয়া আনেছিল আর জিংতাই আজি ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরে পেইলাংতা। ঔ খতকি বুড়িমারেও আমি আজি নিংসিং। ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকে যেতা লেরিক ইকরেছে, দৌলা লেরিক ইকরেছে, কবিতা, গল্প, সাহিত্য যতই ইকরেছে, এতা ব্যক্ত করি মোর সেক্রেটারি গিরকে আগেই মাতলো। সাহিত্য সভার পয়লাকার কামহান আতহানাত নিলাংগাতাই। এবাকা যে ঔরাং গেলেগা মাততাই, আমিতে এবাকার লেরিক ঔতা নাউ পেয়ার, নাউ পেয়ার ঔতা। আজি ইন্টারনেটর যুগহান, মি কম্পিউটার সায়েন্সর প্রফেসর, সভাপতি অছু। পয়লাকার আমার কামহান ডিজিটাল আর্কাইভগো হঙকরানি। ডিজিটাল আর্কাইভ ঔগো কুম্পেইত হঙকরানি, যে কোনো ওয়েবসাইট আগত হঙকরলে নাইতই। আমি আমেরিকার হাবিত্ত ডাঙর যে আর্কাইভগো আছে, archive.org। ঔগোর মাঝে তো সিধা যাতে হারা জীবনকার কা থাকবে। এবাকা 115হান লেরিক আমি অলরেডি ডিজিটাইজ করেছি সাহিত্য সভার পক্ষত্ত করি। সাহিত্য সভার ওয়েবসাইটগত গেলেগা আমি লিংক পেইতাঙাই। অহানর ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর এরে এহান ওয়েবসাইটগত্ত আনেছু প্রিন্ট আউট। ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর 43হান লেরিক অলরেডি ডিজিটালি আর্কাইভ অয়া আছে। এবাকা গিরক আহিয়া যেপেইতউ থাই, পৃথিবীহানর যেপেইতউ থার, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ জিনজিনি লেরিকহান পেইতাঙাইতাই, ক্লিক করো, ডাউনলোড করো, পাকরো। তার যত লেরিক ইকরেছে লমইল, কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর লেরিক যত ইকরেছে, ফিলোসফির আহান দুহান নাপাছি, অহান ছাড়া হাবি করলাং। এহান কৃতিত্বহান যার কথা আমার এবাকার বর্তমান সাহিত্য সভার যেতা কর্মকর্তা আছি, সেক্রেটারি আছি, এর মাঝে ইয়াং, ইয়েস। মি মানে হাবি তোমার পিঠিত মি আছু। এক্সিকিউশন আমার তা এক্সিকিউটিভ কর্মী শৌ এবাকা, যে ডিজিটালি ইকুইপড শৌ আমি দায়িত্ব লইলা অহানতে আর এক বছরহানার ভিতরে আমি চেয়ার, হাবিরাং হেইচা করিয়ার আজি, তানুর পক্ষত্ত করুরি মোর সভাপতি পুনর করে যদি পুরানা পত্রিকা আমারতা আছে, ঔরা অকরাত্ত করি, জাগরণত্ত করিয়া, দয়া করিয়া পত্রিকা অহান আমারে নাউ দিয়া উঠাই, কিন্তু জানিলে বা দিয়াপেঠিলে ডিজিটাইজ করিয়া বা আমি নিজেই গিয়া ডিজিটাইজ করিয়া আনতাঙাই। আনিয়া আর্কাইভগো আমি এ বছর এহানাত, 2024-এ আমার পত্রিকা, লেরিক লমকরানি মনে আছে। হাবি লমকরানি মানলে 2025। অর্থাৎ আমার টেনিয়র এহানাত fully digitally archive, at least up to the last century। এহান করানির আমার পরিকল্পনা। এবাকা ধনঞ্জয় রাজকুমার বা ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর কবিতার কথা যদি মাতাত যাউরি দোলাওয়ার দীঘল অইতই, কিন্তু কথা আমি এপে আপোনাৰ কাৰণে কৈছো আৰু যে মই যেতিয়া তেজপুৰ বিশ্ববিদ্যালয়ৰ অধ্যাপক আছিলো, তেতিয়া মই আৰু বীৰেন দত্ত ছাৰ, বীৰেন দত্ত ছাৰ আছিল আমাৰ, তেওঁলোকে একেলগতে আমি কাম কৰিছো। মই কম্পিউটাৰ চায়েন্সৰ কাৰণে কালচাৰেল ষ্টাডিজৰ ইয়াৰ মই এটা ডিজিটেল আৰ্কাইভটো মই কাম কৰি আছিলো। তেতিয়া নৱকান্ত বৰুৱাদেৱ তেওঁ গৈছিল, তেওঁ ভাষণ দিছিল। এই ভাষণৰ কিবা এটা কাৰণত মই সুধিছিলো, সুধি এটা কুৱেশ্যন কৰিছিলো, অনুবাদৰ লিমিটেশ্যনছ অফ ট্ৰান্সলেশ্যন। তেতিয়া তেওঁৰ উত্তৰত মোক ক'লে যে আপুনি এটা এক্সাম্পল দিব, উদাহৰণ দিব পাৰিব নেকি? তো মই উদাহৰণটো দিলো যে আমাৰ বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী ভাষাৰ ব্ৰজেন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ আছে, তেওঁৰ এই কবিতাখন আপুনি অসমীয়াত কেনেকৈ অনুবাদ কৰিব, ইংৰাজীত কেনেকৈ অনুবাদ হ'ব। আমি যেতিয়াই নামটো কৈছো ব্ৰজেন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ, লগে লগে তেওঁ এটা 5 মিনিটৰ ভাষণ তেওঁৰ ওপৰত দিলে। তেওঁ হ'ল এটা জীৱন্ত কবি, ডেডিকেটেড। আৰু নৱকান্ত বৰুৱাদেৱৰ নিচিনা মানুহে 5 মিনিট ইউনিভাৰ্চিটিত তেওঁৰ ওপৰত কৈছে, "মই তেখেতৰ কবিতা মই পঢ়িছো আৰু মই নিজে অনুবাদ কৰিছো" বুলি কয়। তাই অনুবাদ কৰিছো বুলি কৈছে, কিন্তু আমিতো পোৱা নাই। মই বিচাৰি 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 গৈ পালো, এখন পাইছো। সেইখন পাইছো আমাৰ শ্ৰীকান্ত সিংহ বুলি আমাৰ কবিৰ দ্বাৰা। সেই কবিতাখন ইয়াতে আছে। কবিতা আছিল "এতিয়াও", ধনঞ্জয় ৰাজকুমাৰ, মানে বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী, তেওঁৰ নিকনেম ধনঞ্জয় ৰাজকুমাৰ, অনুবাদ নৱকান্ত বৰুৱা। এতিয়াও ভিতৰলৈ যাব নোৱাৰিলো, এতিয়াও দুৱাৰদলিত ৰৈ আছো বাট চাই। সেইবাবে বৰষুণৰ ভিতৰত আৰু একোজাক বৰষুণৰ, গছৰ ভিতৰত আৰু এবিধ গছৰ, নাৰীৰ ভিতৰত আৰু এজনী নাৰীৰ, নদীৰ ভিতৰত আৰু এখন নদীৰ ৰূপ বুজিব নোৱাৰিলো। চকুত হাত দিলে তপত পানী, বুকুত হাত দিলে ছাল, চুব নোৱাৰিলো হৃদয়। বুকুৰ কথাত মনলৈ আহে, বুকু জুৰি থকাৰ কথা আছিল ফুলনি। মই ফুল নেদেখো, ফুলৰ মাজত থোৱা হাত হিমাল, সপোনত হাত দিলে শীতল চেঁচা। এতিয়াও মাজনিশা চাকি জ্বলাই পোহৰ বিচাৰিব লাগে। এতিয়া ৰোৱা, ভয়ংকৰ প্ৰতিশোধ ল'ম, ভয়ংকৰ। বুকুৰ ভাষা, হাতৰ হাঁহি, হৃদয়ৰ মুখ, চকুৰ শব্দ সকলো নিজৰ হাতেৰে কাঢ়ি আনিম। মোক ভিতৰলৈ যাবলৈ নিদিলা। কি আছে ভিতৰত? পুণ্য নে ত্ৰিতাপ? মোৰ হাত চকুপানীৰে ধুই লওঁ। বঢ়িয়া। এনেকা হাজাৰ কবিতা আছে। তেওঁৰ কবিতা সমগ্ৰখন আছে এই তেখেতৰ হাতত। তেওঁৰ, ধনঞ্জয় ৰাজকুমাৰৰ কবিতা সমগ্ৰ আছে ইয়াতে। ঠিক তেনেকুৱাকে তেওঁৰ আৰু বহুত কবি, তেওঁৰ প্ৰায় 43 বুকছ। পৃথিৱীৰ যিমান ভাষা আছে, সাহিত্য আছে, তাৰ অনুবাদ কৰি অনুবাদ কল্প বুলি দুখন কিতাপ আছে। অৰ্থাৎ আপুনি গ্ৰীক কবিতাও পাব, এও পাব। আৰু তেওঁ নাটকো লিখিছিল, গল্পও লিখিছিল। আৰু তেওঁৰ গল্প পঢ়ি আৰু ইন্দ্ৰ কুমাৰ সিংহ ডাঙৰীয়াৰ গল্প পঢ়িয়ে মই গল্প লিখাৰ প্ৰেৰণা পাইছিলো। আরাক আহান ইলতাই গিরকে সাহিত্য পত্রিকাহান, ভারত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ইতিহাসহান যদি ওয়াল্লা আমার তো আর্কাইভে থানা লাগের যে ফাগু পত্রিকাহান ইলতাই আমার বেঞ্চমার্ক আহান আছে। জাগরণর তা অকরা দিল ফাগু পত্রিকাত আমি হাব্বি, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ, ইন্দ্র কুমার সিংহ, এতা হাব্বি মদন মোহন রাজবংশী গিরকর অবদান নানে। তা ফাগু পত্রিকা করেছিল আর তার জরম মদন মোহন, মদন মুখার্জি এই গিরক গাই। ঔ ফাগু পত্রিকার পিছেদে বেঞ্চমার্ক আহান আমি পেয়ার, হাবিত্ত হবা প্রতিষ্ঠিত আহান, তাই দাদাজি রতে জ্ঞান মানল প্রতিশ্রুতি। প্রতিশ্রুতির স্ট্যান্ডার্ড ঔহান আজিও আমার কা বুলিয়া, আমি চেষ্টা করিয়ার ঔহানাত ফৌনি পে হিন পেয়ার, নাউ পারিয়ার বুল্লেউ য়াকরের। আরাক আহান সাহিত্য, শিশু সাহিত্য এরিয়া এহান ইল। ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরতা ছড়া যেতা আছে, বারো শৌর কা বুলিয়া যেতা ইকরেছে, আরতাউ অন্যউ ইকরেছি। এতা বিল আমার শিশু সাহিত্য অমাটিক সল নাঅছে, কিন্তু আরতা নিয়াম পারা লাগেছে। এতা এবাকা অল্টারনেটিভ মিডিয়া আহান ইলান্তে, অল্টারনেটিভ মিডিয়া মানে হুদ্দা টেক্সট ফর্মে থানা নাগই, হাইপার মিডিয়া বুলিয়ার আমার টেকনিক্যালি। টেক্সটেতে লেরিক অইয়া নিকুলতই, লগে অডিও, ভিডিও এতা, ফটো এতালো আমি চর্চা করতাঙাই, আমি অকরা দিয়াউ আছি। আরাক আহান ইলতাই, এবাকা ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরে নিংসিং অইতে গেলেগা তার জীবনী চর্চা আমি করতাঙাই, তার সাহিত্যর সমালোচনা। সাহিত্য তার সমালোচনা নাউ অছে, অকরাউ নাউ অছে। মাততে গেলেগা, তার কবিতা ঔতা হারপেয়া সমালোচনা করের এতা মাত্র দুগো। আগো শুভাশিস সিংহ সমীর, বাংলাদেশ। তা তার কবিতা ঔতাত খানি আহান হমা পারেছে, হারপা পারেছে। আরাক আগো আমার চাম্পালাল সিংহ গিরক। অহানতে আর খুব চর্চাও কবিতাত হমি। গল্পর সমালোচনা অছে, আরাকউ অনা থক। সমালোচনা নাইলে সাহিত্যর, যে কোনো সাহিত্যিক আগো বা সাহিত্য আহান দিয়া রিফাইন্ড নাঅর। ঔহান অইলে সমালোচনা সাহিত্য আমারতা নিয়াম দুর্বল, হাবি আবেগিক অর। অহানতে আর এবাকা ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরে, এ সমালোচনা ছাড়াও আরতা কিতা করিতা আছে, তারে যদি আমি জিংতা করানি ইলে, হুদ্দা তারে নাগই, বাকি কবি মদন মোহন মুখার্জিত্ত করিয়া বাকিতা হাবিরেউ করানি অইলে, ওইলতাই এ কবি এতা জিংতা অইতারাতা, আজি কবিতা ঔতা আবৃত্তি করলে, কনাক লেঙ্গে না থাকে। আবৃত্তি নিয়াম দরকার। আবৃত্তি, ছড়ার আবৃত্তি, কবিতার আবৃত্তি। আবৃত্তি শিল্প আহান, গিরকউ হবা আবৃত্তিকার আগো আছিল। আবৃত্তি শিল্প আহান ইলে কবিতা আহান পাকরের, করের মানু। আজি রবীন্দ্রনাথর কবিতা বা আমার নবকান্ত বরুয়া দেবর কবিতা বা আমার ইয়ার যে আমার হেমচন্দ্র বরুয়ার কবিতা, আমি কিসাদে চিনিয়ার এতা? পাঠ্যপুস্তকে পাকরিয়ার আকতা, আরাকতা ইলতাই আবৃত্তি। আবৃত্তি শিল্পহানরে নিয়াম গজর থাকে নিয়া যানা লাগতই, ঔতা অইলে কবিতা জিংতা অইতইতা। যেসাদে গীতিকার এতা জিংতা অইতারাতা এলাদে করি, এলাহান করে দিলে। ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর তিনহান এলার লেরিক আছে, তার এলাতে আগুইও না দিতে। তার এলার মালা ঔহান সময় আহানাত রবীন্দ্রনাথর গীতাঞ্জলির সমকক্ষ আছে বুলিয়া সমালোচনা করেছিলা। ঔসাদে এলা উপযুক্ত রায় না। আরতা আমার অন্য এলাউ আছে, ধ্রুপদউ আছে। কিন্তু আমার এলা দেকুরাতাই কোনোদিনে এসাদে উচ্চ মার্গর গীতিকারে তার এলা ধন্য কে আমি না দিয়া না। এহানরকাউ সংস্কার আহানর দরকার। বারো ছড়াতা অডিও যেহান মাতলাম, এবাকাউ গিরকর বুলিয়া না হয়, আরাকউ ছড়া ইকরেকুরা আছে। পরিমল ইকরের, অন্য ইকরতারা। এ ছড়াতা যদি অডিও করলে শৌয়েতা বিসারে আছি। এবাকার আমার ইয়ারি আহান দে, ইয়ারি আহান দে বুললে এবাকার ইমা হয় দিয়া নোয়ারতারা। এসাদে এসাদে টাইগার আগ আছিল, দা। ঔ টাইগার ঔ জঙ্গল আহানর মাঝে গিয়া, এসাদে এসাদে বুলিয়া, জঙ্গল ঔহানর মাঝে। এবাকার আমার ইমাঠারর ফরমান দাদাই যে কনসার্ন আহান মাতলো, ঔহান পর্যন্ত দাদাই সেটাই রান ই করে, ঠিক আছে। জঙ্গল ঔহানর, এসাদে এসাদে টাইগার আছিল জঙ্গল ঔহানর মাঝে বুলিয়া। আছে? কাহিনী আহান দে। হান্তে ঔসাদে করে আমি, গিরিগিথানি, এবে মি ডাঙর কথা আহান মাতিং। মানে সুযোগতে নাপেয়ার, হান্তে ডাঙর কথা আহান দেয়। আজিত্ত 30 বছর পিছেদে আমার জাত এহান, আমার ভাষা বা সাহিত্য এহান কিসাদে অইতই? আমি কিসাদে প্রজেক্ট করতাঙাই, বা আমি কিসাদে ঔহান দেহে পারতাঙাইতা, এস্টিমেট করে পারতাঙাইতা, প্রেডিক্ট করে পারতাঙাইতা। এবাকার 20 বছর শৌ আগই আমার ঠার এহান যেসাদে টটারের, উচ্চারণ করের, আমার ভাষা এহান সম্বন্ধে, ঠার এহান সম্বন্ধে টটারের, যে শব্দ ব্যবহার করের, বা আমার সংস্কৃতি এহান সম্বন্ধে তার, 20 বছর শৌ আর পানি করে না। এগ 30 বছর পিছেদে গিয়া তা যেসাদে টটারতই, ঔহানই থাইতই, এবাকা আমি টটরে ফোনে। অর্থাৎ এবাকার 20 বছর শৌয়ে করলেউ এগর প্রনাউন্সিয়েশন, রাইটিং, অবৈধ পুরীতে তার উপলব্ধি, তার প্রেম বা তার পাকড়ানি, এহানলো গিয়া প্রেডিক্ট করে পারতাঙাই। আজিত্ত 50 বছর, 30 বছর পিছেদে গিয়া আমার ভাষাহান কি রূপ নিতইগা আমার প্রেডিক্ট করানির সম্ভাবনা আছে। It may be wrong, but this is the way of predicting. আজি আমি মেশিন লার্নিং, আর্টিফিশিয়াল ইন্টেলিজেন্সলো পিএইচডি গাইড করিয়ার, এসাদেই আমি করিয়ার। হান্তে গিরিগিথানি, এবাকার কা নিয়াম প্রয়োজন না দেয়। শুদ্ধ করে, হবা করে, টাংখেশিং করে, আমার উচ্চারণ এতা কিসাদে করানি। এহান আইতইতা এলা দেকুরার মাধ্যমে, এহান আইতইতা আবৃত্তি করেকুরার। আমি যে আবৃত্তি করতে, আমি নিজে বাক্কা ইনভলভ অইতৌ, আবৃত্তি করতে, শুদ্ধ করে কিসাদে করে উচ্চারণ করানি। নাইলে আমার যে ফনেটিক্স, আমার ধ্বনি যেতা আছে, ধ্বনিত বাংলা বা অসমীয়া বা বিভিন্ন ভাষার, ইংরেজি, হিন্দি, এতাই প্রভাব করতই। অবৈধ পুরীতে যেতা শব্দ আছে, ঔ শব্দ ঔতাউ আমার কাছে হমিতই বা, হমানিহান বন্ধ করে নাউ পারতাঙাই। এজ ওপেন, কিন্তু তোর মৌলিক যেহান মাতলো দাদাই, আমার যেতা আদত যেতা ইয়ে আছে, ঔতাউ থনা লাগতই। থনা লাগতই। আদত বুলতে এই দুধটা মেইতেই তো আছে তো আদত নয়, আমার নিজরতাউ আছে। আছে, আছে। আসলে আমি সংস্কৃতত্ত আহিছি ভাষা। সংস্কৃতর শব্দ তো হাবি আমারতা আহে। ঔতার ভিতরে আমার আদত। অর্থাৎ আমি যেভাবে ইকরিয়ার, এন্দা হাবিতা আলাদা আলাদা হয়। দাদাই মাতলেউ মি দাদা শব্দ ব্যবহার নাউ করতৌ। কারণ মোটই ই না করলে বারো না মাতলেউ করতৌ। কিয়া বুললে পয়লা আমি চেইতাঙাইতা, মোর ইমাঠার এহানাত শব্দ আছেতা নাকিতা। ঔহান রাজার গাঙে, মি রাজার গাঙর বুললে রাজার গাঙর মাদই গাঙে এগর বিকল্প কিগো আছে? ঔগো নুংশি অরতা, খাটেরতা নাকিতা। ঔহান নইলে মিতা নইলে রাজার গাঙ বারো মাদই গাঙ, দুইতাই তিলকরিয়া হদিয়া, পয়লা মাদই গাঙে বিসারানি, মাদই গাঙরতাই রাজার গাঙে বিসারানি। এর পিছেদে গিয়া, এপিনে ইলে গিয়া কাদাবারার অসমীয়াত আছে। যেমন আমি নিজরা বুলিয়া, নিজরা। ডাঙৰীয়া শব্দটো দুটা ভাষাত আছে, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী আৰু অসমীয়া। কাৰণটো হৈছে অসমীয়া, বাংলা, উড়িয়া, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী একেই মাগধী প্ৰাকৃতৰ পৰা। একেই। সেইটো এটা কথা। হান্তে এরে ডিকশন যেহান মাতিয়ার, এ ডিকশন এহান প্রত্যেক কবি বা সাহিত্যিকে নিজর স্বাধীনতা আহান আছে। যেমন সেনারূপর ডিকশন এহান, সেনারূপর শব্দ চয়ন উহান অপূর্ব, আরাক আলাদা ইয়া আহান আছে। ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহরতা আলাদা আছে। এবাকা মোরতা খানি আলাদা অইতই, অমুকরতা আলাদা অইতই, মদন মুখার্জিরতা আলাদা অইতই। মদন মুখর ঠইগ তেন্নাম পাকলে পেয়ার, আমি হারপেয়ার। ডিকশন এহান নিজে ডিসাইড করতই উহান। কিন্তু উহানর মাঝে থনা লাগতই, ভাষা আর নাম আম। মু আছে শব্দ উ ইমা বুলে, এতা আমি কিতালো চিন্তা ইতাম। উহান ইলতাই দাদার কনসার্নহান। বার হাব্বিতা আমি খেয়ালও আনতো না, আমি চেষ্টা করিয়ার তো না। এবাকা আমার এ 2024 আমি কিতা কিতা করানি লেইতেরেংহান আমি করিয়ার। আহান ইলতাই জরমর দিনহান পালন করানি ভারতীয় তিথি মতে, গিরক বা গিথানক আছি উতারতা। বার আরাকহান আমি করানি মনেইতা উহান ইলতাই আমি সাহিত্য সভাহানত্ত সাহিত্য লেরিক প্রকাশ করানি। গিরিগিথানি, সাহিত্য সভার এবছরকার, গেলগা বছর 2023, আমার ডাঙর কামহান ইলতাই এমাটিক ডাঙর কবি আগো চাম্পালাল সিংহ। চাম্পালাল সিংহরে কোনোদিন সরকারি স্বীকৃতি, রিকমেন্ডেশনও বোধহয় নাঅছে, নাপাছে। এবছর সাহিত্য সভার পক্ষত্ত আমি আর কনাকে তাই দাবদা দাবদি করিয়া মেম্বর গাইডেন্স গিয়া পেইল। চাম্পালাল সিংহ গিরকে গো 7000হানর অধিক কবিতা লিখেছে। অর্থাৎ ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহর পিছেদে যদি আমি কবিগো ধরিয়ার, সার্থক কবি আগো, যে কবিগো কবিতার ঠইগো সকানি পারেছে, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ ঠইগো সকানি পারেছে। তার পিছে যেগই কবিতার লগে বাস করেছে, কাঞ্চনবরণে উদিন হবা শব্দ ব্যবহার করেছে, উ ব্যবহার করানি মনে। তা কবিতা যাপন করের, তা জীবন যাপন নাকরেছে, তা কবিতা যাপন করেছে। অর্থাৎ কবি আগই কবি আগর মর্যাদা উহান, তার থাক উহান হারপার। কাঞ্চনবরণ নিজে কবি আগো হানতে তা মাতেরলে কবিতা যাপন করেন। চাম্পালাল সিংহ কবিতা যাপন করেন। অর্থাৎ অত্ত ঠইগ শব্দ ছিল। পিছেদে শুভাশিস সিংহ গিরক আছে, বার কনাক লেঙর আরাকও আছি, বা গজর লেঙরতাও আছি। কিন্তু এতারে আমি থৌতাল দিতাঙাইতার, আরাকও ইকরা, তানু পড়া করতাই মায়, আমি গজেদে কাইতাঙাই গাউলিয়া। হানতে আমি কিহান করানি মনেইছি সাহিত্য সভার পক্ষত্ত করি। এ চাম্পালাল সিংহ গিরক উগরে এবছর সাহিত্য সভার পক্ষত্ত রিকমেন্ডেশন দিয়া তারে সাহিত্য পেনশনহান পেইলাং। কারণ তাই একেবারে মানে মাথায় নিতে না করে, মরে মাতের, মরতাতে লেঙ্কাও না, খানি যেতা অইল ফাঁকি ফাঁকা মুখ খানি করিয়া মিতে লেইরা আনর একেবারে বেড়ানাত ঠেঙে যাব আর তারতা পুরি পিঠিয়েদে জানা নুয়ারর অইল। সেদিন মাতের ডাঙর বেতনহান পারার নাই, 3 মাহা বেতন নাপেইলে মোরাং তো লিরাই দিল। মোরতাতে দিন আর পতেই নি। এবছরেত্ত তা মাহায় মাহায় 12000 করে পেইতই। বাপগো পানা না করেছে। হানতে এহান আমার সাহিত্য সভার পয়লাকার অ্যাচিভমেন্টহান এবছরকার। আরাক আহান ইলতাই পাঠ্যপুস্তক, এহান পয়লাকার কামহান আমি দায়িত্ব লনা লগে লগে পড়িলহান। পাঠ্যপুস্তকহান ইকরিয়া দেছি মানু বা এপেইর মাঝে আছি। এবাকা কনাক লেঙ বেয়া আইলা, পাঠ্যপুস্তকহানও প্রায় অন্তিম পর্যায়ে উহানর মাঝে মানে গভর্নমেন্টে এবাকা আছি। ইয়া করলে লমে, প্রিন্টিংএ দিতই, এবাকা ইয়া করতই। উহানও লমকরে, আমার দিকেত্ত কামহান লমকরিয়া থছি। এবাকা করানি মনেইতা অইছে, translation is the only way to reach the wider audience. এবাকা গিরক এক বয়সে হাব্বি কথাহান হারবিলু। যদি আমি অসমীয়াত এতা অনুবাদ করে দিয়ার, বাংলাত যদি অনুবাদ করে দিয়ার, ইংরেজিত যদি অনুবাদ করিয়ার, হাব্বিবেদে হানতে ট্রান্সলেশন। We have internet in every house, everywhere. But in India, we do not have one internet. That internet is the internet of mother tongues. That is to be established by all communities of Assam, all communities of India. And these information exchange in this internet will be just like we exchange our messages, exchange will be through translation. অনুবাদ লাগে। অনুবাদ বিহনে এই ভাষাৰ, এই সাহিত্যৰ কোনো মৰ্যাদা বাহিৰৰ মানুহে নাপায়। সেই কথাখিনি তেওঁ খুব ধুনীয়াকৈ ক'লে। তা আমি সাহিত্য সভাত্ত পরে চাম্পালালর লেরিকহানি নিকালানি, চারিহান বা পাঁচহান ভলিউম অইতে পারে। উহানও সিদ্ধান্তহান নেছি, গিরকে এব নাদিয়া বেটাছে। আরাক আহান ইলতাই, মি মনাউরি ইলতাই, যত আমার হবা কালেকশন অফ শর্ট স্টোরিজ, নির্বাচিত গল্প, নির্বাচিত কবিতা সংগ্রহ সাহিত্য সভাত্ত আমি পাবলিশ করতাঙাই। খানি ডাঙর করে, যাতে উহান বারো বিভিন্ন ঠারে ভাষাত অনুবাদ করানি, উহান কাম্মা।